Nggomi doho mone re, aina ipi jaja mide dou siwe. Pana'e ngaha dou siwe di jaja mide kaimu. Pana'e balanja dou siwe di jaja mide kaimu. Weli mpara dou siwe pupur gincu di jaja mide kaimu. Emang kewajiban nggomi doho romo, di ma mbei piti, di ma paha dou siwe. Ti si wara paha, ti si wara mbeimu doho piti dou siwe ka, otomatis nampa selingkuh rero. Mane'e mbei ma selingkuh. Au dou mone ma jaja mide ka, taho di aru wea derina. Kurna made bisa. Labo dou mone ke, na wancuku ngau rauna. Nggomi doho siwe re, ai jan ipi na'e balanja. Irit-irit jago pengeluaran. Ai jan ipi na'e ngelu. Emang sabune si piti mbeimu dou siwe ka? Emang sajuta sanai ro? Podo piti mbeimu sanai 10.000 ede ro. Ti taho kone di weli kai tomat sia. Ih. Mane'e ringa nggomi doho mone re? Au, uang suami tu milik istri. Terus uang istri milik istri sendiri. Dan nggomi doho mone ma jaja mide re, dou mone ma banci. Dou mone ma jaja mide, dou mone ma banci. Dou mone ma jaja mide, dou mone ma jaja mide, dou mone ma jaja mide, dou mone ma jaja mide.